ሰኒ ወዐላም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ ምን እለ እንዴ አትሌኮ እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለሀላ አክባር እቀርብ እግልኩም። አክባር ልቀርብ እግልኩም አደም ሳልም ሐሪሽ ከክመ ልሙድ አርእስ አክባር። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ እብ ዐዙመት ርኢስ ጅምሁርየት ኬንያ ቀለስ እስክ ኬንያ ሳፈረ። ሀይአት መዋሰላት ምድር ንዛም ዳተበይዝ እንዴ አቴት ዲብ ሰፋየት አሽቃላት ትከድም ህሌት። እት ምዴርየት ግንዳዕ ለሸቁ ሸቃለ ሕኩመት መሻረከቶም ዲብ በራምጅ ዐማር ክምሰል ለዐቡ አከደው። ምን አክባር ካርጅ፣ ዲብ ቱርክያ ወሱርያ በሳደፈት ብቆት ርዕደይ ምድር ቅያስ 12,000 አዳም ፈና። ቻይና ወአሜሪካ ናይ 690 ቢልዮን ዶላር ብዳዐት ክምሰል ትባደለያ ሸርሐ። ኡጋንዳ፣ መክተብ ሕቁቅ አደሚ መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ዐዳ ሽቅሉ ክምሰል አትመመ አከደት። እብ ድግማን አርሕብኩም ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ እብ ዐዙመት ርኢስ ጅምሁርየት ኬንያ ዊልያም ሩቶ ናይ ክልኤ ምዕል ዝያረት ሽቅል እግል ሊዴ ዮም 8 ፌብርዋሪ ሳዐት ሴዕ ወሰር ምን ገጽ ፈጅር እስክ ናይሮቢ ሳፈረ። ዲብ እድንያይ መከረይ ጥያራት ጆሞ ኬንያታ ህዬ ወዚር ካርጅየት ወዲያስፖራ ዶክቶር አልፍሬድ ሙቱዋ ወወዚር ድፋዕ ኬንያ አደን ባሬ ድዋሌ እብ ናይ ሕሽመት አሴራር ለአተሌት ከብተ ወደው እግሉ። ርኢስ እስያስ ዲብ ኬንያ እተ ለጸንሕ ዲቡ ወክድ ምስል ርኢስለ ደውለት ዊልያም ሩቶ ወብዕዳም ሰብ ሰልጠት ኬንያ ዲብ ጠወሮት ዕላቃት ክልኤ ለደውለት ወናይ ሕበር አሀምየት ለቡ ናይ መንጠቀት ወእድንያይ ጋራት ክምሰል ለሀድጎ እሙር ሀላ። ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብ ምስል ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ጋይሳም ህለው። እት መናሰበትለ ከብተ ሰፊር ኤረትርያ ዲብ ኬንያ አሰይድ በየነ ርእሶም ሓድር ዐለ። ርኢስ ጅምሁርየት ኬንያ ዊልያም ሩቶ ዲብ ዮም 9 ወ10 ዲሰምበር ሰነት 2022 ዲብ እብ ዐዙመት ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ዲብ ኤረትርያ ዝያረት ሽቅል ዋዲ ክምሰል ዐለ ለልትዘከር ቱ። ሀይአት መዋሰላት ምድር ንዛም ዳተበይዝ እንዴ አቴት እግል አፊሖት ሰርገል ወሰፋየት ከደማታት ከድም ክምሰል ህሌት ሸርሐ። እተ ሀይአት መዲር ፈረዕ ቴክኒክ ወዐቦት አሰይድ ተስፈማርያም ወልደ ገብርኤል፣ እት ሰነት 2022 ለአትሰርገለ ሽቅል እበ ከስስ ምስል ኤሪና እተ ለወደያ መቃበለት 84,128 መካይን ወ230,170 ርክሰት ስዋገት ወፋይላት ዲብ ዳተበይዝ ስጁል ክምሰልቱ ሐበረ። እምበል እሊመ፣ 22,420 ሩከስ ስዋገት ሐዲስ ክምሰል ተሀየበ አትአመረ። ቀደም እለ ልትሸቄ እቡ ለዐለ ናይ ምልክየት ገፍተር እብ ሽቅል ምን ገብእ ወጽበጡ እግል ልስነ እግል ልትከደም እበ ፈግረ በራምጅ፣ ዲብ ሰነት 2022 ዝያድ 5,700 ገፍተር ምልክየት ክምሰል ተሀየበ ወ12,970 ህዬ ሽቁይ ክምሰል ሀለ አፍሀመ። ከደማት መዋሰላት ሸዐብ ወብሩር ወመዳይን እበ ከስስ ህዬ፣ አሰይድ ተስፈማርያም ዲብ ከደማት መዋሰላት ሸዐብ ምነ ሻቅያ 531 አውቶቡስ፣ ዲብ ሰነት 2022 ለ313 አውቶቡስ ዲብ ሽቅል ክስአት ለዐለያ ክምሰልተን፣ ወምነን ወምን 37 መውገፍ ዲብ ልትፈረራ ህዬ፣ 771 ሚልዮን ኪሎ ሜትር ለገብእ መሳፋት ክምሰል ሄረረያ ሐበረ። እት ደንጎበ ህዬ፣ አሰይድ ተስፈማርያም ዲብ ሰነት 2022 ናይ ሰነት ፍሑስ ተፍቲሽ በቃዐት እግል ሊደያ ምነ መጽአያ 31,675 መኪነት፣ ለ30,123 ምነን በህለት 95 ምእታይት ክምሰል ሐልፈያ አከደ። እት ምዴርየት ግንዳዕ ለሸቁ ሸቃለ ሕኩመት መሻረከቶም ዲብ በራምጃት ዐማር ክምሰል ለዓቡ ምስል መዲርለ ምዴርየት አሰይድ ዑመር ያሕያ ዲበ ወደወ ህድግ ሸርሐው። ለሸባብ ሸቃለ ዲብ ወራታት ሸቲል ዕጨይ፣ ሰዳይት ዓይላት ሹሀዳ፣ ነዳፈት ድዋር፣ ዓቅቢት ቀተሪ ወብዕድ ወድዉ ለጸንሐው ዶር ለሐመደ አሰይድ ዑመር ያሕያ፣ እግል ዝያድ ሰርገል መዓወነት ክለን ጀሃት እግል ትደቀብ ትላከ። ህቶም እምበል እሊመ መራዕየት ዓይላት ሹሀዳ እግል ሕኩመት ሌጠ ለተርፍ ጋር ክምሰል ኢኮን እንዴ ፈሀመው፣ ምን ማህየቶም ለአትፋገረት 312,000 ናቅፋ እግል 56 ዓይላት ሹሀዳ ክምሰል ካፈለው ለከበር እብ ተውሳክ ለአክድ። እት ሽብህ መዲነት ገለብ ከደማት ማይ ሲቶ ዲብ ኩሉ እግል ልትባጻሕ እበ ትዳሌት ጣቀት ጸሓይ ለስካን መትነፍዐት ማይ ሲቶ ነዲፍ ክምሰል ገብአው ትሸርሐ። ምን መክተብ ከደማት ማይ አሰይድ ስዒድ መሐመድ እድሪስ ዲበ ሀበየ ሐብሬ፣ ምን ሰነት 1997 ለአንበተ መሻርዕ ማይ ሲቶ ሳድፍ እበ ጸንሐ መሐገዝ ከህረበት ክምሰል ልትሐዜ ክድመት እግል ለሀብ ክምሰል ኢቀድረ ዲብ ልሐብር፣ ሸዐብ ምነ ነዳፈቱ ለኢተአከደ ዓያን ማይ ሰተ ክምሰል ጸንሐ፣ ወእብሊ ህዬ እረይ ሕማማት ወከሳር ጋብእ ክምሰል ጸንሐ እንዴ ሐበረ፣ ሐቆ መትአንባትለ ጣቀት ጸሓይ ለመሐገዝ ክምሰል ረሀ እግሎም አብርሀ። ዲበ ሽቢህ መዲነት ዝያድ 200 ዐዳድ ዲብ አብያት ወመአሰሳት ክምሰል አታ፣ እምበል እሊመ ሰለስ ንቅጠት ተውዜዕ ማይ ሲቶ ክድመት ለሀይበ ክምሰል ህለያ ለሐብሬ እብ ተውሳክ ተአፍህም። ዲበ መጽእ ወክድ ምስል መትአንባትለ ጣቀት ጸሓይ ለከደማት እግል ልርሐብ ልትከደም ክምሰል ሀላ ወዐነድር እንደ ትዳላ ንቀጥ ተውዜዕ እግል ልትወሰክ ኤታን ፋግር ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። እግል 24ይት ኢናታት ገብእ ለሕሌት ብድረ ሰር መራቶን ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቃ ዲብ 33ይት ሰነት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ዲብ መዲነት ባጼ እግል ትግባእ ክምሰልቱ ፈደሬሽን አትሌቲክስ ኤረትርያ ሐበረ። ርኢስ ፈደሬሽን አትሌቲክስ ኤረትርያ ሰይድ ኤፍሬም ተከስተ እትለ ብድረ ምን ኤረትርያ፣ ኢትዮጵያ፣ ኬንያ ወኡጋንደ ለመጸው ዝያድ 60 መትባድረት እግል ልሻርኮ ክምሰልቱ እት ለሐብር፣ እግላ ታሪካይት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ዝያድ ገማለት ክምሰል ተህይባ ሸርሐ። እትለ ብድረ ለልትዐወቶ ለሰጁሉ ወቅት ዲበ ዲብ ሞናኮ ለሀላ መክተብ መሕበር አትሌቲክስ ዐለም ክምሰል ልትወሰቅ፣ ዲበ መጽእ ወክድ ህዬ ለብድራ ገቢል ለአተሻርክ እግል ትግባእ ልትከደም ክምሰል ሀላ አትአመረ። እት ፈደሬሽን አትሌቲክስ ኤረትርያ መስኡል ወራታት ቴክኒክ አሰይድ በረኸት መስፍን እብ ጀሀቱ፣ እለ ብድረ እለ 21.9 ኪሎ ሜትር መሳፈት ክምሰል ገልብብ፣ ወሓለት ጀው መዲነት ባጼ ዲብ ሕሳብ እንደ አቴት፣ እት ክል 5 ኪሎ ሜትር እግል አትሌታት ማይ ሲተ ዱሉይ ክምሰል ሀላ፣ አላት ሕክምና ወማሳጅመ ህዬ ዱሉይ እግሎም ክምሰል ሀላ አብርሃ። ፈሪቅ አትሌቲክስ ኤረትርያ እትለ ብድረ እብ ሰማን መትባድረት ፈዳብያም እግል ልሻርክ መዳሊቱ ዋዲ ክምሰል ሀላ፣ እተ ብድረ ኤረትርዪን መትባድረት ፍንቲት ምነ ዲብለ ትፈናተ ብድረ ፍገሪት ሰኔት ለሰጅሎ እቶብይን ወኬንይን አትሌታት መጃገረት ትርድት ትታከዮም ክምሰል ህሌት ልትሐበር። ናይ ዮም ዓመት ዒድ ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል፣ ፈንቅል ገለድ ሕጡጥ እበ ትብል ስቅራት ምን ዮም 10 እስክ ዮም 12 ፌብርዋሪ ዲብ መዲነት ባጼ እግል ትግበእ ቱ። ዲብ አክራ ዓሲመት ጋና ዲበ ትገብእ ለህሌት ብድረ ዐጀላት አፍሪቀ ሻርክ ለሀለ ወጠንያይ ፈሪቅ ብድረ ዐጀላት ኤረትርያ ዮም 8 ፌብርዋሪ ዲበ ገብአት ናይ ፈሪቅ ወወቅት ጅግራ ካልኣይ እንደ ገብአ ብድራሁ አትመመ ወመዳልየት ወርቅ ሰርጋ። ፈሪቅ አልጄርያ አወላይ እንደ ፈግረ መዳልየት ደሀብ ልትሰርገ ዲብ ሀላ፣ ፈሪቅ ሩዋንዳ ህዬ ሳልሳይ እንደ ፈግረ መዳልየት ነሓስ ናስ ሀላ። እትለ ዝያድ 36 ኪሎ ሜትር ለአገልበበት ብድረ ወቅት ወፈሪቅ ሄኖክ ምሉብርሃን፣ አክሊሉ አረፋይኔ፣ ናሆም ዘርአይ ወሚልክያስ ቅዱስ ፈላይን ፈሪቅ ወጠኒ ኤረትርያ እንደ ለብሰው ለአትባደረው ቶም። ፕሮፌሽናል መትባድራይ ናትናኤል ብርሃነ ለብእቶም ሄኖክ ምሉብርሃን፣ ሜሮን ተሾመ፣ ናሆም ዘርአይ፣ ኤፍሬም ገብረህይወት፣ አክሊሉ አረፋይኔ፣ ዩኤል ሀብተአብ ወሚልክያስ ቅዱስ ለከምክም ወጠንያይ ፈሪቅ ዐጀላት ኤረትርያ፣ ዲብ ሻምፕዮን ጅግረ ዐጀላት አፍሪቅያ እግል ልሻርክ ዲብ ዮም 5 ፌብርዋሪ አስክ ጋና ጌሳ። እታ ዮም ለገብአት ብድረ ሻምፕዮን ዐጀላት አፍሪቅያ 30 ፍረቅ ወጠንያይ ሻርኮ ክምሰል ህለው ተአመረ። ኤረትርዪን ስካን መዲነት አክራ ጋና እግል ፈሪቆም ለአርአው ተእይድ እብ ፈተች ብድረ ዐጀላት ሐምደ ላራክበ ክምሰል ዐላ ወኪልና ሰሐፊ ናይ ርያደት ዐብደልወሃብ መሐመድ አማን ምነ አካን ሐበረ። ሓይሳም ወሓይሳት ሐቆለ መዐደይት ህዬ እብ አኽባር ካርጅ ለአቅብለኩም ቱ። እት ቱርክ እበ ሳደፈት ብቆት ርዕደይ ምድር፣ ዲብ ክልኢተን ድወል ቱርክያ ወሱርያ ለሞተው አንፋር ዕልቦም ዲብ 12,000 ክምሰል ትወቀለ ልትሸረሕ ህለ። ርኢስ ቱርክ ረጀብ ጠይብ ኦርዶጋን፣ ዮም 8 ፌብርዋሪ ዲበ እደ ለገብአት ዲቡ ድዋራት ዐዱ እንደ በጽሐ፣ ገብእ ለሀለ ወራታት መንገፎ አራውሕ እግል ልትሻፈግ ወሸዐብ ወዴሽ ቱርክያ ዲበ ወቀይ ረሐመት እግል ልትሳደው እብ ድግማን ትላካ። እበ ብቆትለ ጠቢዐት ዝያድ እዙይ ለሀለ 10 አቃሊም ሰለስ ወሬሕ ለጸንሕ እዋን ብጽዓ ለዐለነ ርኢስ ኦርዶጋን፣ ሕኩመቱ እግል ሰዳይት ናይለ እረይ ለገብአው ምስዳር ሻፍገት ክምሰል ትነስእ ገለድ በይአ። አስክ እላ እተ ምስል ሶርያ ለለአትሓድድ አራዲ ቱርክያ እበ ለሳደፈ 7.8 ሬክተር ለቅያሱ ርዕደይ ምድር ዐደድ እረይ ለገብአው ዝያድ 9,000፣ ዲብ ሶርያ ህዬ ዝያድ 2,800 ክምሰል በጽሐ ተሐበረ። ሐዋንያም ለብእቶም ዝያድ 30,000 ጁርሓም ክምሰል ህለው፣ አብያት እንደ ወድቀ ዲቦም ሓለቶም ለኢትደሌትመ ክምሰል ህለው ተቃሪር ዲብ ለሐብር፣ ዐደድ ማይታም ምን እሊ ወለዐል እግል ልወስክ ክምሰል ቀድር ልትሐበር ህለ። እብሊ እርዕደይ ምድር ህዬ ዝያድ 23 ሚልዮን አዳም እደ ጋብአት እቱ ክምሰል ህሌትመ ተአመረ። ሐቆለ አወላይ እርዕደይ ለሳደፈ ዝያድ 100 ለገብእ አንቀጥቅጢን ሐር ህዬ ለከሳር ክምሰል አዜደየ ሀይአት መንገፎ መደንየት ዲብ ትሐብር፣ እተ ባካት ለሀለ ቀርሲስ ዲብላ ወራታት መንገፎ መታክል ጋብእ ክምሰል ሀላ ሸርሐት። ለእርዕደይ ምድር ዲብ ቱርክያ ሐቆላ ዲብ ሰነት 1939 ለጀራ አንቀጥቅጢን ለዐቤት ከሳር ለአጅረ ክምሰልቱ ልትሐበር ሀላ። እብ ሰበብ ቀድየት ጀዚረት ታይዋን፣ ሐረከት መራክብ ሐርብ አሜሪካ ዲብ ግብለት በሐር ቻይና ወመሳሌሕ ጂኦሲያሰት መንጠቀት ኤስያ ፓሲፊክ እበ ከይም አቅሬሕ እት ተጃረት ወብዕድ ቀድያት፣ ዕላቀተን ዲበ ትደሀረት ደረጀት ክምሰል ህሌት ለልትሀደገ ቻይና ወአሜሪካ፣ መትባዳል ተጃረተን ዲብ ሰነት 2022 ክምሰል ወሰከ ትሸርሐ። እብ አሳስ እሕሳእያት ወተቃሪር፣ ዲብ ሰነት 2022 መትባዳል ትጃረት ክልኤ ለደውለት ዲብ 609 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ትወቀለት ተሐበረ። ቅያስ ተስዲር ፈርያት ቻይና ላቱ ዐፍሽ ዲብ አሜሪካ፣ ዲብ 536 ቢልዮን ዶላር ክምሰል ትወቀላ ለተቃሪር ዲብ ለአክድ፣ ተስዲር ፈርያት አሜሪካ ላቱ ዲብ ቻይና ለመጽአ በዳይዕ ህዬ 153 ቢልዮን ዶላር ክምሰል በጽሐ ወድሐ። እሊ ልትሰጀል ለሀላ፣ አሜሪካ ዲብ ሰነት 2018 ዲብ ተረብ ፈርያት ቻይና ለቀረረቱ ናይ ዝያድ 300 ቢልዮን ዶላር ወሱክ ጀማርክ፣ ወቻይና ዲብ ፈርያት አሜሪካ ለቀረረቱ ናይ 100 ቢልዮን ዶላር ለልትጌመም ወሱክ ጀማርክ፣ ዲብ መትባዳል ትጃረት ክልኤ ለደውለት እደ ዋዲ ክምሰል ጸንሐ ልትሐበር። እሊ ተቃሪር እሊ ዲብ ዐቦት መትባዳል ትጃረት ወአትሐሶሳይ እድንያይ እቅትሳድ ወዐቦቱ ተእሲር ክምሰል ለህለ እግሉ ሰብ መቅደረት እቅትሳድ ወድሖ። ሕኩመት ኡጋንዳ ሰልጠት ወኪል መክተብ ሕቁቅ አደሚ መነዘመት መጅልስ ቅራን በሀለት OHCHR ክምሰል ኢትመድዳ አትአመረት። ወዚር ካርጅየት ኡጋንዳ ዲባ ሀበዩ ሸሬሕ፣ ምስለ ዲብ ዐዱ ርክብት ለህሌት ሰላም ወመስኩበት ለመክተብ መነዘመት መጅልስ ቅራን አትሐዘዮቱ ክምሰል አክተመ ወደሐ። እትሊ ወክድ ጎነ ዲብ ክለ ዐዱ ሰላም እንዴ ትመደደት፣ ሕቁቅ ወድ አዳም ሕፉዝ ክምሰል ሀላ እንዴ ሐበረ፣ ዐዱ ሕቁቅ መዋጥኒነ ክምሰል ተዐቅብ እግል ተአክድ መቅደረት ታመት ወበቃዐት ክምሰል በ ወደሐ። ለሀለ መአሰሳት እጅትማዕየት ዲብ አካንለ መክተብ ወራታቱ እግል ልሰርግል ለአትሐይሉ ክምሰል አለቡ ሕኩመት ኡጋንዳ ሕብርት ህሌት። መክተብ OHCHR ኡጋንዳ ዲብ ሰነት 2006 ለትፈተሐ ዲብ ገብእ፣ ዲባ እብ ሕሩባት እደ ጋብአት እቱ ለጸንሐት እንክር ቅብለት ወቅብለት ምፍጋር ጸሓይ ለዐድ እግል ልሽቄ ስሙሕ እግሉ ክምሰል ዐለ ተቃሪር ምነ ደውለት ለአክድ። ሓይሳም ወሓይሳት፣ ናይ እለ ሰዓት አክባር ቀደም አተምም፣ አርእስ አክባር ግድ ገምግልኩም። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ እብ ዐዙመት ርኢስ ጅምሁርየት ኬንያ ቃለስ አስክ ኬንያ ሳፈረ። ሀይአት መዋሰላት ምድር ንዛም ዳተበይዝ እንደ አቴት ዲብ ሰፋየት አሽቃል አትከድም። እት ምዴርየት ግንዳዕ ለሸቁ ሸቃለ ሕኩመት መሻረከቶም ዲብ በራምጅ ዐማር ክምሰል ለዐበ አከደው። ዲብ ቱርክያ ወሱርያ እበ ሳደፈት ብቆት ርዕደይ ምድር ቅያስ 12,000 አዳም ፈና። ቻይና ወአሜሪካ ናይ 609 ቢልዮን ዶላር ብዳዐት ክምሰል ትባደለያ ሸርሐ። ኡጋንዳ መክተብ ሕቁቅ አደሚ መነዘመት መጅልስ ቅራን ዲብ ዐዳ ሽቅሉ ክምሰል አትመመ አከደት። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ቴሌቪዝዮን ኤረትርያ፣ እግል ዮም ምሴት ዱሉይ ለአክባር እትለ አተምም፣ ምሴት ኬር ወበርከት ተሀለዩ።